Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣer Jimmy Zara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni ɣer-wen diɣen takit. Akka la tettwalim, ass-agi nxeddem-d agaṭu, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid s les fraises. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad iyi-d-tebɛem, ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen s tussda. Voilà, dagini ihi ad zwareɣ, c'est la pâte, bien sûr. Dagini acu sɛiɣ? Sɛiɣ 150 grammes la margarine, 150 grammes, 150 grammes. Voilà. Ar dagini ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ kan n lemleḥ. Après, acu sɛiɣ nniḍen? Sɛiɣ 130 grammes, 130 grammes n sskeṛ, sskeṛ normal. Voilà, acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ tlata tmellalin. Voilà, tlata tmellalin. Voilà, tlata tmellalin. Ad mélangiɣ yakk wagini, ad mélangiɣ akk alamma yexleḍ. Voilà, mi yefsi yakk sskeṛ-nni akked la margarine-nni, pardon, ad s-nernu lfarina. Lfarina, acḥal i ɣ-ilaqen lfarina dagini s lqis? Ad nexdmet 280 grammes n la farine, 280 grammes n la farine. Dagi ad xedmeɣ nnefs. Acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ tapakit, isem-is, tapakit n la levure chimique, tebɛet-iyi-d, tapakit d nnefs. Tapakit d nnefs. Yeɛni ad d-ikk akkenni waḥed 15 grammes, 15 grammes n la levure chimique. Voilà, ad s-iyyiɣ kan akkagi, ad s-nexdem 15 grammes. Voilà. Wid yellan di l'étranger ad sxedmen tapakit kan n 10 grammes, gar lɛumasen, parce que nekkni, ɣur-neɣ teẓram amek. Voilà, ad sxelḍeɣ. Voilà, ad s-rnuɣ nnefs-nni i d-iqqimen. Ur ttagadet, ad wen-teṭṭef la pâte-agi, tebɛet-iyi-d kan. Voilà. Walit amek ara d-teffeɣ la pâte-nwen, teṭṭef mliḥ iman-is. Dagi tura ad nuɣal ar l'étape tayeḍ. Tebɛet-iyi-d. Dagi acu ara sxedmeɣ? Ad sxedmeɣ yiwet d snat. Tura ad waliɣ i snat-agi, ad waliɣ amek ad yexdem, neɣ ad s-rnuɣ tis tlata. Voilà, ad t-id-rwiɣ. Voilà, dagini ihi ad sxedmeɣ tlata tɣenǧawin. Tlata tɣenǧawin uyefki. Tlata uyefki. Tlata tɣenǧawin n lmakla uyefki. Voilà. Voilà, c'est bon dagini. Et voilà, dagini ṭṭfeɣ-d lmul-agi, tura ad wen-d-iniɣ acḥal i yesɛa lmul-agi. Yesɛa 24. 24 i yesɛa, ah, d'accord? Voilà, bien sûr, 24, 24 d imdewwer. Iban, acu ara xedmeɣ tura dagini? Ad ṭṭfeɣ nnefs, nnefs kan di la pâte-agi, ah, tebɛet-iyi-d. Voilà. Voilà, ad ṭṭfeɣ nnefs, nnefs, nnefs kan, ah. Dagini, voilà, dagi zwareɣ-as le papier cuisson. Yeɛni ma tumnem, mais ay axir zwaret-as le papier cuisson, ur ttamnemt ara. Voilà, ad qeɛdeɣ yakk akkagi. Et voilà, hata, qeɛdeɣ-t akk bien. Ad uɣaleɣ ar la pâte-nni nniḍen, hata. Voilà. Dagini acu ara s-rnuɣ i wagini? Ad s-rnuɣ rebɛa tɣenǧawin le cacao. Hata, c'est juste dagini xtaret-d kan le cacao-nni yelhan, yettfuḥen d aẓidan. Tlata, tis rebɛa ad d-iṣbeḥ akkenni 60 grammes, 60 grammes ara d-iṣbeḥ. Acu ara s-rnuɣ dagini? Ad s-rnuɣ rebɛa tɣenǧawin uyefki. Akka, rebɛa n lkakaw, rebɛa tɣenǧawin uyefki. Tlata, rebɛa. Voilà. Dagi ad t-mélangiɣ yerkulli. Voilà, ad t-sxelḍeɣ yakk alamma yexleḍ bien. Et voilà, walit amek i d-yeffeɣ. Tura dagini ad d-ddmeɣ toujours wagi, ahat, ad s-t-rnuɣ sufella, ad s-t-smireɣ yakk sufella, ad qeɛdeɣ yakk diɣen takit. Voilà, ad qeɛdeɣ akk sufella. Voilà, ccɣel ad d-yeffeɣ deux couches. Yiwet tamellalt, tayeḍ ay takeḥluct, ay taberkant. Voilà, juste kan akka. Voilà, ad qeɛdeɣ yakk. Ma tesliɣ ad qeɛdeɣ akk, ilaq ad d-yeswa swaswa fell-an ucebḥan-agi-ni. Bon, dagi-ni nekk ur skiddibeɣ ara, sexdameɣ, ad sxedmeɣ akka taɣenǧawt akka, bac akken ay iqeɛɛed bien. Voilà, ad t-qeɛdeɣ akk ihi. Et voilà, walit amek i t-qeɛdeɣ yakk, ma nniɣ-awen. D ttewḥid, d ttewḥid kan daya. Voilà, dagini sɛiɣ les fraises. Dagini, ayen i wen-ihwan rret-as daxel. Mi ihwa-yawen d la banane, teẓram, ayen tesɛam. Comme nekkini tura d la période n les fraises, ad sxedmeɣ les fraises, voilà. D'ailleurs, sɛiɣ-tent xedment pointe. Voilà, ad tent-bḍuɣ ɣef sin. Ad tent-bḍuɣ af sin. Je pense af sin kan ad tent-bḍuɣ parce que llant. Voilà. Voilà, anda akken, voilà, ad tent-id-ɛawdeɣ dagi. Ḥareɣ serseɣ-tt. Ad tent-bḍuɣ akkagi af sin. Akka, ad tent-ṭṭfeɣ akka. Wagin, tagini, ad tt-serseɣ normal akkagini. Hata. Ma d tagi tan akken yesɛan akken d akessar akkagi, d tin ara rreɣ akkagi d akessar. Ccɣel ad tt-tekki akkagi. Voilà. Hata, twalamt? Ihi, ad s-id-sedduɣ akk akkagini. Ur meqqer ara le moule-agini, yeɛni, tura ma walaɣ ur yi-d-ttqament ara, ad tent-sbeɛdeɣ, ad tent-id-kkseɣ akk, ad tent-sbeɛdeɣ, mais normalement ad yi-d-iqqam kan swaswa. Voilà, ad tent-xedmeɣ akk akka, ad tent-ččareɣ akk akka. Voilà. Et voilà, walamt amek i t-qeɛdeɣ yerkulli. Ihi dagi tura, ad t-rreɣ ɣer lfur, ceɛleɣ-as i lfur toujours 180 kini, ur skiddibeɣ ara. Akken kan i yettɣima lfur-inu, ccɣel ad t-saliɣ ciṭṭuḥ, ur t-ttaǧǧaɣ ara ukessar, ukessar, ad yali akkagi ciṭṭuḥ. Voilà, ad d-yeww iwenneɛ. C'est juste kan dagini, imi chocolat noir-agini, mi tɛedda nnefṣ n ssaɛa, imir din ad tkunṭrulit-tt. Sekcmet-as akkagi tajenwitt, neɣ le cure-dent, ad sen-tessekcamem akkagini, ad tettwalim est-ce que ur d-tetteddu ara la pâte deg-sen. Et voilà, le temps ad d-yeww ugaṭu-ihinna, ad d-ṭṭfeɣ lkas n la poudre, la chantilly. Acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ lyaɛut, tabwaṭ n lyaɛut, bac akken-nni ad s-rẓeɣ xilla, ur ken-ɛniɣ s tmerẓiwt, ccɣel ad s-kkseɣ xilla tiẓeṭ-nni. Voilà, ad d-rnuɣ, ad d-ččareɣ tagi-nni, ad tt-id-ččareɣ d aman. Voilà, ata ččureɣ-tt-id d aman. D'ailleurs, ad tt-rwiɣ akka bac akken win akken iqqimen akk lyaɛut-nni ad d-yexdem. Voilà. Voilà, ad tt-id-saliɣ ihi. Et voilà, walit amek i d-yeffeɣ. Walit amek i d-yeffeɣ, walit. Ma twalamt dagini iqqur-awen mliḥ, mliḥ iqqur dɣa, vraiment, vraiment, rnut-as ciṭiṭuḥ n waman, eh? Mačči d aɣbel yerkelli, walit, nekk dagi iffeɣ-iyi-d kan akken i t-bɣiɣ kan, voilà, hata. Yeṭṭef iman-is bien kan, hata. La, la, awit ara, awit ara zniq, ha. Ur t-ittaɣ wacemma. Et voilà, amek i d-yewwa ugaṭu-nni, yeɛni dagi kkseɣ-t-id, ǧǧiɣ-t almi i isemmeḍ, d'accord? Ad t-ǧǧeɣ dagi almi i isemmeḍ, ad s-xedmeɣ la crème-nni xedmeɣ akkenni. Voilà, ad qeɛdeɣ, ad t-qeɛdeɣ yakk akka. Voilà, yeɛni ad t-sxedmeɣ yerkulli. Et voilà, walit amek i t-qeɛdeɣ yerkulli, hata, c'est juste kan dagini, bac kan neǧǧ ccɣel-nneɣ iṣfa, ad t-nesfeḍ akkagi, sefḍeɣ-t yerkulli. Wagi tura, ad t-rreɣ s afrijidir, ad t-rreɣ s afrijidir, dagini, ddmeɣ-d acḥal, 150 grammes n ccukula, voilà, rniɣ-as 70 grammes n la margarine. 150 n ccukula, 70, 70 gram, pudi, ad ten-id-ssefsiɣ. Et voilà, walit-t amek i d-yewwa. Voilà, alma qerbeɣ-d akkagini ara d-iban, ad d-iban mliḥ. Voilà, mi ara t-rreɣ akkagini, ur d-yettbini ara mliḥ, ma ɛlinac. Voilà, c'est juste dagini. Voilà, tefsi-d ccukula-nni. Seg-a ad tt-id-semreɣ akk akka. Voilà. C'est juste dagini ad t-ǧǧeɣ ciṭuḥ. Ad t-ǧǧeɣ ciṭuḥ bac kan ad t-décoriɣ yis. Ihi ad t-id-qeɛdeɣ akk akkagi. Et voilà, qeɛdeɣ akk ccukula-nni. Ccukulaṭa. Ay, nekkni s leqbayel ccukula isem-is, qeɛdeɣ-tt irkelli. Après, ciṭ-nni d-ssegraɣ akken kan ad t-filmiɣ, finalement ur t-filmiɣ ara. Après dagini akken i wen-ihwa xedmet-as. Bon, nekk dagini sɛiɣ kra n les fraises timecṭaṭaḥ kan, yeɛni, voilà, ad tent-qeɛdeɣ kan akkagini. Et voilà, walit-tt amek i d-iffeɣ dagini, yeɛni dagini kan xedmeɣ-as-id kan akkagi ciṭ n les fraises kan. Voilà, ad t-id-gezmeɣ yid-wen ad twalim. Voilà, ad t-id-gezmeɣ ihi. Ad t-id-awiɣ akka. Voilà. Ad uɣaleɣ ad t-id-gezmeɣ akka. La, ad t-id-gezmeɣ akk akka. Voilà. Ad nini kan bismillah. Voilà. Walit-tt amek i d-iffeɣ. Walit-tt amek i d-iffeɣ. Ma nniɣ-awen d ttawḥid, d ttawḥid, c'est juste kan ad t-id-rreɣ ɣef tḍebsit ad twalim. Voilà, ad t-id-ddem ɣer tḍebsit. Et voilà, yeɛni ad t-id-tefkem akkagini icbeḥ nezzeh, nezzeh, nezzeh. Walit-tt amek i d-iffeɣ akk si daxel. Ma nniɣ-awen d ttawḥid, d ttawḥid. Walit-tt. C'est le top. Waw. Ihi, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agini. A wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo-yagini. Ǧǧiɣ-ken di lehna d liser ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen.